Ngwi pyaw kabu gara wunli lu ai nhtoi rai nga u ga law. Dai ni gaw, Mahte laika daw kaba 6 kaji 25 kaw na 34, Luka laika daw kaba 12 kaji 22 kaw na 34 kaw Yesu tsun da ai, hkum tsang mu, ngu ai hpe mungga ga baw shatai let, wenyi n-gun gaw jawm la ga, ngu nna ga saw mayu ngai re. Mungga madi chyum daw langai mi hpe shawng hti mayu nngai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaji 25. Dai rai nna, ngai nanhte hpe tsun mat ai gaw, hpa lu sha na, hpa lu lu na asak a matu, kaning rai lu hpun na, nanhte a hkum a matu hkum tsang nga myit. Dai asak gaw ashat hta, hkumhkrang gaw hpun palawng hta grau nga ma ai n rai ni? Tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai chyum mungga kaw Yesu tsun da ai hte maren, ya ten hta anhte mung myit ru myit tsang nga na ga ai re. Hpa majaw nga yang, mung masa gaw n pyaw, gun rai manu gaw rawt she rawt, hkawm wa hkawm sa gaw yak, sut hpaga lam mung shawoi na zawn rai masan n sa rai nna, ma ni a hpaji lam mung nsin chyip rai, asak gaw kaba wa, hpaji gaw n lu sharin rai, shawng lam a matu, myit pu, myit pa, myit tsang nga ma dawng ngu nna myit dum let, ndai mungga hte n-gun jaw mayu lam re. Myit ru myit tsang ai lam ni hpe Yesu shi a maga hku yu yang, mara hku she mu nga lu ai. Hpa majaw nga yang, kalang lang anhte wa, Karai Kasang gaw mahkra hpe dang di lu ai hpung rawng ai Madu re ngu ai hte, Karai gaw shi hpan da ai, shi a hkrang bung masha anhte hpe grai tsawra let, lanu lahku lanawn lakawn bau maka ya nga ai wa re ngu ai hpe gan malap kau chye nga ga ai. Dai hta grau sawng ai gaw, Karai Kasang gaw, aw, an nu wa ni a yak hkak ai lam hpe n mu n chye ya sam sai. Ya ya hkyak hkyak gan ra kadawn taw nga ai kaw mung, n karum ya re gaw, kadai myit su lauban ni kaw she karum sa hpyi yu sa na kun? Ngu nna myit la nna tinang hkrai hkrai myit ru myit tsang chye nga ga ai majaw, Karai a tsawra myit hpe ningdang kau ai hte mung bung mat nga ga ai re. Dai majaw, Yesu gaw shi hpe n kam ai zawn byin taw majaw, ndai zawn e myit tsang ai lam hpe mara hku mu ai rai lu ai. Bai nna, Yesu byin shangun mayu ai, Yesu tsun n-gun jaw ai lam hpa re da nga yang, Karai Kasang gaw anhte hpe lu lu, lu sha, shitsawm jahtap chyai na matu sha hpan da ai n re. Anhte a asak hkrung lam hta, lu ai n-gun atsam marai hte, Karai a man hta shingkang dat hkat, pawt shalu kumlang chyai hkat na matu sha mung n re, hkam la lu ai chyeju hpe myit dik, myit ngwi, myit pyaw hte chyeju shakawn, Karai Kasang hpe atsawm akawm re nawku daw jau, Karai Kasang a mai kaja ai sasana magam abu bungli hta, Karai a hpung shingkang dan hkung na magam hta, dang di dang dep ai hku shang lawm nga ai rai yang, myit ru myit tsang ai lam n nga hkra, Karai Kasang lit la ya na re hpe myit mu myit hkut kamsham ra nga ga ai re. Matut nna Yesu ga shadawn hte tsun n-gun jaw ai gaw, ntsa malen pyen u ni, n gat n hkai tim, ding yang lu sha nga ma ai re. Anhte shinggyim masha ni hpe gaw, hkrung mahkrung yawng hta grau ai wenyi machye machyang jaw da sai majaw, dusat dumyeng ni hta grau nna, shi lit la ya nga ai, nga. Bai nna, nampu nampan ni mung ding yang pu tsawm nga ma ai. Shawlumon hkawhkam hpun ai hkik hkam ai palawng, dingsa mat nna shingkang ningja n rawng mat sai rai timung, Karai Kasang hpan da ai nampu nampan ni gaw tsawm nga ding yang rai nga ma ai. Anhte hpe mung dai hta grau nna shitsawm jahtap lit la ya nga nna, pahkam n-gun jaw nga ai, ngu ai hpe mu mada lu nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai bawt jaw na ra ai, ngu nna mung, n la taw nga ga. 2 Htesaloni daw kaba 3 kaji 10 hta kasa Pawlu tsun ai, bungli n galaw ai wa gaw shat mung n sha u ga, nga. Karai a chyeju hkap ai hku nna, nawku makam masham hte mung, mungdan asuya hte mung n htan n shai ai, dinghku madi hkrung grin bungli lama ma hpe gaw galaw let, Karai a hpung shingkang a matu sakse hkum tai nga ga. Karai gaw hpyen masa, mung masa, sut masa mahkra hpe myit tsang lam n nga hkra lit la ya lu ai wa re lam, Tara Jahprang laika daw kaba 31 kaji 6 hta tsun da nga ai hte maren, dai ni anhte mung myit ru myit tsang ai lam mahkra Yesu hpe ap da let, asak hkrung hkawm sa ai rai yang, Yesu Hkristu gaw anhte a myit ru myit tsang ai lam mahkra hpe jahkoi kau ya let, lit la karum ya na re law, ngu nna ndai mungga hte nu wa ni hpe n-gun jaw dat ai lam rai sai law. Na la hkam la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Hkying dan shut hku Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shut hku Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Come on! Madu gaw grai mai kaja ai, nye a sak hkrung lam sakse rai, nye a wenyi myit masin hkungkrang yawng hte, masha